Ekta maiki lode chara chari hoise na, etu karne etu gana toh compose kura ase ena huni thakise. Bacha din pra duijon morom kuri aise. Hello guys, hope kuri ase sob bhal thakibo na. Aji bi notun video te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji bi apni khan la osor te ekdam interesting ekta video loina ahi ase. To moi bhabna bi kura nai, yate ami khan la brother apni khan dikhibo pari ase. Ami khan la Nagaland te tai bi bishi, tai la gana bi ami khan bishi famous kuri ase. To etu gana toh hoile kina thakisile? Dukh Rasta. To etu gana kura manu toh yate ami khan dikhibo pari ase. Etu brother ase. To tai lo de ini short conversation ena la type te ami duijon olop time ena loina ahibole ase. Etu karne apni khan last tak hunibi de koina apni khan opor te first te etu koi di ase. Acha, to brother, apni ami la family members khan opor te apni para first te olop introduce kuri di na. Thik ase. Thank you. Brother ke bishi khushi paise. Eku bhabna thaka nai. Hoile bi achanak te aji morning te enika log pabole laga homai pa karne Isor ke aro brother ke bi dunia pati ase. Aro tai laga channel kiman pra sai ase, etu sa manu khan sob pra channel ke subscribe kuri dibi. Aro ami khan Nagaland te thaka manu, ami khan eki manu khan ase. To enika age te pathai dibo etu para tak apni khan bi tai ke enika subscribe aro share kuri kena enika support kuri dibi de etu na. Tai laga brother laga channel ke bi etu koi di ase. Acha, thank you. To kiman viewers khan sai ase. To ami khan ekilode yate brother la bhabna khan bi, tai la experience khan bi ami khan ekilode enika huni kena jabo ami khan. To bishi enika deri chutu mutu kotha khan nokoi thakibo. Tai opor te moi olop question khan bi dibo aro enika interview loa nisina ena bi moi sob milai na ena kotha toh koi na jabole ase. Acha, to first te brother, apni ke kobole mon ja hoile, bacha time te mohan dangor hua time prai apni la gana toh huni kena aise. To etu apni gana compose kura toh hoile apni 2000 kiman pra apni compose kurise etu ekbar apni janai dibi na. Acha, etu to 2005 te ami khan release kurise etu gana to. Aro etu time te to ami khan media bi enika thaka nai. Aro video cassette ekta banabole bi ami khan laga puisa nai. Etu pra video bi ami khan cassette bi banabo para nai. Hoile bi audio cassette ekta ami khan Dukh Rasta koi kena 2005 te ami khan release kurise. To yate ami khan sati khan ami khan tinjon thakise. To yate bi kunba jana manu khan pra age age te thaka khan pra jani thakibo. Yate bi song composer khan aro sponsor khan enika bi likhi kena thakibo poila laga cassette cover te bi. To etu bi ami khan ekta sati, moi laga sati ekta Julu koi kena ase, tai pra sponsor kurise. Aro Nengba koi kena ekta thakibo, moi jun pra gana enika compose kuri kena ami khan eki logot te enika kuri kena 2005 te kurise etu gana to. Hoile bi ami khan etu gana compose kura to bishi sal pra compose kurise, 2005 te release kuribo parise. To etu gana to 99 pra bi ami khan compose kuri kena cassette to banabo, banabo, banabo koi kena ahi thakise. Hoile bi etia koa nisina toka poisa karne olop tok hoa pra ami khan bi achanak te 30, 40 thousand thakise etu time te ekta audio album bana ke. To ami khan bi sponsor napai kena enika thaki thaki na, "Ai, sati pra, oi, ami kuribo, ami khan kuribo de," koa pra acha koi na khushi pai na enika 2005 te enika release kurise. Hoile bi ami la gana etu khan baja din pra koi kena etu love song ekta thakise. Bishi bhag to love song thaka pra etu koi, etu sob manu etu bishi bhag huni, etu Christian song bi thakise, love song thakise. To sob laga Mother's Day laga bi thakise etu cassette te. Gana choita thakibo. To ami khan etia koa nisina, poila nisina, etia nisina media enika thakise bole to bishi bhal pra. Nohole manu khan pra bi enika janibo. Hoile bi 20 years back etu sari, ai, sati khan pra kunba pra apni la gana etu aro bi ekbar kuribi na koa pra. Etu last month te aro bi etu cover kuribo koa na. Jai kena enika bosti manu yate ami bosti Tabu village laga bacha khan ke acting to tai khan bi kuribo. Ami khan bi etu gana ke to khushi paise koa na bacha khan pra enika interesting thaka pra. Mati kena enika kurise ami khan. To first video edit kurise bacha khan pra, etu pra bhal bi nathakibo pare. Hoile bi sob manu pra moi laga channel te bi kiman pra sai ase. Aro aji kali to sob dikhi ase. Etu pra ami khan ke bi enika support kuri dibi. Aro etu gana laga bishi bhag pra question thakise. Apuni ke happen hua laga na, na ki karne eneka olaise koina bi etu love song hua pra toh hudi thakise. Hoile bi moi bi eneka hoise, hoise kol laga toh nohoi. Hoile bi manu bi eneka bi log pai thakibo koina ami khan eneka ola lagai ase etu gana toh. Koina etu bi janai di ase. Aro etu gana toh manu khan pra channel te dali kena toh bishi subscriber bi hoi kena ase, view bi bishi hoi kena ase. Hoile bi ami khan toh najane. Etia bi phone toh cholai ase, hoile bi iman toh napare ami khan. Hoile bi naharabo. Etu bacha khan pra, nadi khan pra, etu pra, baba pra bi eneka kurise niki koina sabole dibo koina he. Acha, acha. Ene YouTube channel ekta khuli kena, etu gana toh moi hali kena rakhi dia lagai ase koina etu bi janai di ase. Acha, thank you. To kiman viewers khan huni ase, eman bhal ami khan janibo pare ase. Acha, etu ami khan bishi manu toh huni thakibo, moi hope ase. Etu Bacha Din Pra. Etu toh hoile title te bi eneka di na ase. To etu toh hoile bishi manu huni kena ase, ami khan Naga manu khan. To bishi manu ena khali chehra he dekhaise koile toh najanibo, etu karne tai la etu link toh hoile moi la description te bi rakhi dia ase. Tate jai na apni khan bi tai la gana khan apni khan bi hunibo paribo koina first te etu koi dia ase aro bi. Acha, apni etu bacha din pra etu gana toh bishi mohan logot te bi touch kore na. Etu gana toh hunile bi mohan alchi nai. To etu gana toh hoile meaning bi eneka deep ase. To etu gana toh hoile moi huna hisab te toh hoile apni ke bishi eneka mon bikhai na, ena ekta maiki logote chara chari hoise na, etu karne etu gana toh compose kura ase, ena huni thakise. Acha. To etu la opor te apni kena hoina etu gana toh olaise, etu opor te olop aro bi koi dibo paro. Acha, thik ase. Hoi. Ajikali toh sob te ki ki hoile bi phone pra contact kuri na thaki. Hoile bi etia tak toh khilona nishina ekjon logote friendship kuribo, ekjon logote love kuribo, eneka bishi thakise. Hoile bi etia tak toh manu moi laga mon te toh ene hurt kuri kena, alag hoi kena ghurise koa laga toh nai etia koa nishina. Hoile bi manu khan ki log pa, moi laga sathi sathi khan ki log pai kena, tai khan ekdam seriously hoi ja laga, eneka bi log pai thakise. Etu karne, etu laga experience pra tai khan ki eneka hoise. To etu hisab te, kunba ajikali chokra chokri khan log pai kena bishi khushi pai, hoile bi ama baba pra monjur nathake. Eneka hoi kena ama baba pra alag kuri dia laga, eneka bishi thakise. Poila toh papa ma laga, ghor manu khan laga, khandan khan laga kotha mani kena he shadi kuribole di, eneka thakise. Hoile bi ajikali toh etu nohoi. Nijor monjur hoise koile toh ama baba pra nakuribo koile bi toh dur thaka te hoile bi polai jai kena hoile bi eneka setting hoi jai khan bi bishi ase. Hoile bi ajikali toh iman tak hurt kura laga bi nai. Poila, poila laga time laga toh, etia koa nishina, tai jun khushi paile bi, moi jun khushi paile bi, toh ama baba monjur nai koile toh, etu nohobo koina alag kuri di, eneka laga bishi thakise. Etu shadi khan log pa dikhi kena ahi, etu gana toh ami khan compose kura ase ami. Toh moi ki happen hua laga toh nohoi. Acha, acha. Hoile bi manu ki eneka log pa laga dikhi kena, tai khan laga dukh toh share kura huni kena, ai, etu toh ena hoise koile toh, ami khan toh song composer hua pra toh, eneka kuri dibo koi kena, manu toh etu manu ke kuri dise laga toh nohoi, hoile bi, eneka hua dikhi kena, ami eneka compose kura laga ase koi kena, etu toh ekana di ase. Acha, thank you, thank you. To aro bi apni la gana compose kiman ase, milai na sob toh? Hai, etu toh gana compose kura laga toh ami laga toh countless ase. Acha, acha. Moi 1 saal te hapta te bi kiman gana kuri. Hoile bi hoi, cassette te release kurise, nohole video banaise, cassette pra album banaise laga toh nohoi. Hoile bi album te ekta etu hi thakibo. Oh. Aru etu bich te moi shadi khan milai na Konyak gana bi thakibo. Aru Nagamese te bi thakibo, aro Father's Day laga ami khan nijor laga kotha thakibo, aro Mother's Day laga nijor kotha te thakibo. Acha, acha, acha. Etu karne ase, nohole toh compose toh kurise hoile bi sob toh release kuribo napare. Hoi, hoi, hoise, ase. Toh etu toh gana compose kura laga toh moi laga etu toh moi count kuribo naparibo. Nagamese hobi, Konyak hobi, nohole nijor kotha toh aro bishi bhag thakibo. Acha. Etu toh ami laga toh compose laga toh countless e hoi jabo. Hoi, hoi, acha, acha, thik ase. Toh apni eman gana gai ase na, Nagamese pra hobi, aro nijor la kotha pra bi gaina bi ase na. Hoi. To apni already etia release kurina thaka etu gana khan sob toh apni la mon te khushi paina ga khan hi ase sob toh. Etu ase. Hoile bi aro apni la opor te aro ekta mon te olop hurt kurina, touch kurina, khushi pala aro ekta apni koi dibo paribo? Kuntu gana ase apni gai dina thaka la? Etu bishi moi ki bi etu moi nijor compose kura para moi ki toh bhal napai. Hoi, hoi. Apni khan huna khan ki, "Etu gana toh bhal ase," eneka thake. Ami nijor para compose kura toh ami khan nijor toh bhal ase na nai, biya ase na nai, kobo na toh ami khan toh kobo napare. Etu toh huna manu khan para, "Ai, apni laga gana etu bhal thakise." Nohole etu eneka kura bhal thakise. Aru kunuba para toh etu jaga te toh eneka bi thakile bhal thakise, eneka bi moi ke correction dia laga bi olai. Hoile bi etia tak toh moi, "Ai, etu gana moi nijor banai kena etu bishi bhal ase," koa laga toh nai, kile mane moi gana kiman banaise etia koa nishina. Countless hoi jaise na. Etu para aru ketiaba moi nijor bana laga gana tak bi moi najane hoi jai. Manu khan gana kuri kena, kunuba bacha khan apni compose kura laga gana etu kuribo de etu kena ahi. Hoile bi etu time te moi tak bi najana hoi jai. Hoile bi tai khan para moi compose kura time te song compose tai ase. Nohole ami khan etu date gana etu gaise. To etu sal te gaise koa laga tai khan toh likhi kena ahi hoile bi aru moi nijor bi pauri jai. Ena ahi ase. Acha, acha. To etia toh hoile gana toh gai nai jabole la bhabna na, etia toh apni la mon te eni rukhi jabo bhabna kuri ase na, gana toh etia bi apni kina hoile bi gai nai jabo etu bhabna kineka ase, etu la bi olop koi dina. Oh, etu gana gura laga toh alag kam nohole kiba bhari chis ase koile toh kau para nohole bukibo napare, uthabo napare, eneka ekta kam line di hoile toh ekta kotha. Hoile bi gana gura laga toh Ishwar para ami khan ke gana kuribo laga blessing toh dise. To pura noha tak, sas naruka tak, gospel laga gana hobi, ki laga gana hobi. Ami khan Ishwar para jiban lamba kiman tak dise, iman tak ami khan gana guribole dise. To napara khan toh ki kuribo? Hoile bi moi para tak toh gana gura toh narukibo. Hoile bi continue ahi thakibo. Hoile bi kali bi toh kobo naparibo. Hoile bi time time te toh gana toh ahi thakibo, kuri thakibo. Etu sas khatam noha tak, aru moi laga kola biya noha tak toh moi gana toh kuri kena jabo kobo nai. Moi laga mon te bi etu hi ase. Acha, acha, thank you. Ekdom khushi pai ase. Acha, to ami last ekta aro koi dibole mon jai ase apni opor te. To apni to hole ami khan para bi dikhi na ase, church line te hobi, ki society te hobi, apni alag alag jaga te bishi kam to kuri na aha dikhi bole pari ase ami khan. Hole apni aji tak apni kam kura laga olop church line te hobi, nicho la bosti te hobi, to apni la kam kuri na aha laga apni olop etia person ki kuri ase, etu man olop koi dibo paribo? Jai jua time te apni ki kam kuri na ase, etia person apni ki kam kuri ase? Oi, moi church te bi 11 years choir director thakise. Etia 2022 te hi ami khan bosti te Tabu Village te Platinum Jubilee loise. To yate bi ami etu Jubilee director bi ami thakise. To 11 years church te bi moi enika kam kuri kena aise. Etu bichi te bosti laga student laga kam, nohole to youth laga society laga kam to bishi kuri thakise. Hoile bi etia 2022 para ahi, church leader khan ke bi, etia to moi olop 11 years hoise, to moi olop tok pai jaise. Etu para moi ke olop rest kuribole dibi koina, Platinum Jubilee khatam hoi kena moi enika church para choir master, nohole music director kuri kena aru 11 years kuri kena 2022 te rukise. Etu bichi te to moi nijor laga kam kuri, to apnan para bi sob jani, apnan etu ami khan jana jani thaka khan para jani. To etia tak to moi alag kam to eku society laga nohoi, nohoile church laga, nohoile bosti laga, etu khan kam to ajikali to etia to nakuri, olop din rest kuribo koi kena. To etia to moi nijor laga ki kam ase, etu khan kuri thake, chotu motu, nohole mistri laga kam, nohole besibhag moi gari khan ki ki banai ke moi bishi interesting ase. To moi har gari banai thaki, nohole moi laga garage bi ase ekta, ene chotu motu kam kura laga. To yate moi nijor aram para enika kam kuri kena, etia tak to enika thaki ase koina, etu bi janai di ase. Acha, to thank you. Kiman viewers khan sai ase, sob manu para huni thakibo. Etia hole tai alag alag kam te, tai bishi society te hole bi, ki line te hole bi bishi involve to kurina aha manu ekta ase. To aji to hole tai person kurina thaka to hole mistri line te hobi, aro etia gari bana khan hobi, sob to tai kuribo pari ase. To moi bi bhabna kuri ase, sob kuribo pari ase, gana bi kuribo pari ase, aro church te bi ki line te hole bi tai age te ki tu log paise, etu tu sob tu pari kena jiti kena aha manu ekta ase. To aji bi moi bishi aro moi khushi pa tu hoile, tai opor te khushi pa tu hoile, moi bi driver ase. To gari biya hoina thakise. To moi tu gari bana khan paribo koina tu moi bhabna bi thaka nai. Kile ganai kuri thaki wala nai, etu bi bhabna kuri thakise. Moi la gari khan bi enika biya hoina thaka tai para sob thik thak bhal para banai dise. To etu karne bi bishi brother lo te bi thanks di ase. Aro ami khan hona nisna aro bi tai la gana to tai koa nisna norokibole ase. Tai la life bhal thaka tak to tai bi time time te hotai nohoile bi eneka gana to loi ahi thakibole ase. Etu karne apni khan opor te koa nisna tai la link to description te rakhi di ase. Morom para ami la family members khan apni khan bi tai opor te bi support kuri dibi koina apni khan opor te etu bi koi di ase. Acha brother, apni ena time manga nisna apni iman busy thakile bi moi ke ena time dia karne bi ekdam khushi pai ase. Moi dibole to eku nai hoile bi Isor para apni ke bi bless kuri dibo. To viewers khan apni khan sob huni ase tai la experience khan sob share kuri dise. To aji karne to eman tak video dekhai di ase apni khan opor te. To next la video te ami khan khushi para log kuribo. Apni khan bi ki kam kurile bi kote thakile bi hoshiyar para thakibi de koina apni khan opor te etu koi di ase. Sob manu bhal para thakibi. Kiman jon aji la video sai dise khushi pai ase. Sob ke bye bye. Bye bye.